Kalau Marina dia naik, selesai. Baterai kalau 1 menit. 1 menit pengertian. Awas, Bintang Jaya. Masih lato. Ada, Mas. Hei. Oh, sudah stand up, eh? Bintang Jaya. Beh. Yo, enggak bisa. Ayo. Awas, Ratu mau naik lah. Mari naik. Yo. Wih, uti. Ayo, uti. Ape? Ape? Ayo, uti. Balik. Ape?